ကိးဒံကိးဂၤဒဲးနီၤ, ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်, ဒီမိၢ်ဒီပၢ်, သရၣ်သမါ, ကိးဒံကိးဂၤဒဲးနီၤ, အဝဲတၢ်တဟါအံၤဒီး ကညီ short story ဟဲဒီးလံ. တၢ်တဟါအံၤဒီး ယကဟဲတဲသုဒီးလၢ ပူဖိနီၢ်အသီတယုၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ်နီၤ, ဒီးစံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဘၣ် ပှၤကနၣ်တၢ်ဖိကိးဒံကိးဂၤဒဲးနီၤ. မ့တမ့ၢ်လၢသုဘၣ်ဒီး ပှၤကနၣ်ယပူတအိၣ်ဘၣ်နီၤ, ဒီးပှၤလၢကနၣ် ကညီ short story အသီမ့ၢ်န့ၣ်နီၤ, ဝံသးစူၤ ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါလၢ ကိး like ကိး share ကိး subscribe နီတဖျၢၣ်ဖိနီၤ, ဟ့ၣ်လီၤဘၣ်တဂၤတဖျၢၣ် တဂၤတဖျၢၣ် ကိးဂၤဒဲးနီၤ, ပှၤလၢကနၣ်ဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ. ဒီးပှၤလၢဟ့ၣ်လီၤ subscribe သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ, ယဃ့ဝံသးစူၤ ယစံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဘၣ်သုဒိၣ်မးနီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်တဟါအံၤန့ၣ် ယကတဲလၢသုပူတဖျၢၣ်, ပူတဖျၢၣ်ဒီး ကနၣ်ဖးမုၢ်ညါ, ယဆၢလၢ ယပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကနၣ်ကမုာ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ပကလဲၤလၢတၢ်တဲလီၤ. တၢ်တဲဝဲလၢညါလၢပျၢၤတဘျီဒီး သဝီဝဲတဖျၢၣ်ဒီး သဝီတဖျၢၣ်ဒီး အိၣ်သူၣ်လီၤသးအနံၣ်လၢကယၤကယၤလံအသ့ၣ်ဒီး အခီပညီလၢညါန့ၣ် တၢ်တအိၣ်ဘၣ် တၢ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီတအိၣ်ဘၣ်, အိၣ်ဒၣ် ပှၤသူဒီးလၢဃ့ၢ်လၢကွါ ယၤန့ၣ်လီၤ, ဘီနၤ ယၤန့ၣ်လီၤဒီး ဘၣ်ဃးဒီးကျိဖိဝဲဖိန့ၣ် တအိၣ်ဘၣ်. ဒီးတၢ်တဲဝဲလၢသဝီတဖျၢၣ်အပူၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး ဟံၣ်ဖိဃီဖိတဒူၣ်ဒီး ဟံၣ်ဖိဃီဖိတဒူၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒီးဒီပုၢ်ဝဲၢ်သၢဂၤဒီး ဒီးတၢ်တဲဝဲလၢ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်တဘျီန့ၣ်ဒီး အမိၢ်ဒီးအပၢ်သ့ၣ်န့ၣ်ဒီး အပၢ်တဂၤန့ၣ် တၢ်တဲဝဲဒၣ်လဲၤဖဲခုဖဲသံၣ်, ဒီးအမိၢ်တဂၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်လၢဃီ, ဒီးဖံးတၢ်မၤတၢ်ဒီးကူၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်အဖိသၢဂၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်တဲဝဲလၢ အပၢ်တဂၤန့ၣ်ဒီး ဖံးတၢ်မၤတၢ်န့ၣ် တဲဝဲတဘျီန့ၣ်ဒီး အပၢ်န့ၣ်ဆိးက့ဝဲဒၣ် နးနးဒိၣ်ဒိၣ်ကလဲာ်လီၤ. ဒီးအပၢ်တဂၤန့ၣ် ခီဖျိလၢဆိးက့အဃိန့ၣ် ဖံးတၢ်မၤတၢ်တကဲဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး အမိၢ်တဂၤန့ၣ် ဘၣ်ဖံးတၢ်မၤတၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပၢ်တဂၤန့ၣ် ခီဖျိလၢဆိးက့ ဒီးအတၢ်ဆါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် နးထီၣ်ဒိၣ်ထီၣ်အဃိန့ၣ် အဝဲဒၣ်သံဒံးတၢ်ကွံာ် အဝဲသ့ၣ်အဟံၣ်ဖိဃီဖိန့ၣ်လီၤ. တၢ်တဲဝဲဒၣ် ဒီးတၢ်တဲဝဲဒၣ်ဘၣ်တဘျီန့ၣ် ဖဲတၢ်သူၣ်ဝံၤလီၤဒိအိၣ်ထီၣ်ဝဲအဆၢကတီၢ်န့ၣ် တၢ်တဲဝဲ ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါသၢဂၤန့ၣ် အိၣ်တ့ၢ်ဝဲဒၣ်သၢဂၤန့ၣ် အအိၣ်တ့ၢ်က့ၤဝဲဒၣ်အမိၢ်ဒီး အမိၢ်သးပှၢ်တဂၤန့ၣ်ဒီး ကွၢ်လုၢ်ဒိၣ်ထီၣ်က့ၤအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်တဲဝဲ ဒီးဖိခွါသၢဂၤန့ၣ် အမိၢ်အပၢ်ယုၢ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်အမံၤလၢ အဝဲၢ်ကိတဂၤန့ၣ် အမိၢ်သ့ၣ်ယုၢ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်အမံၤလၢ ကၠီၤဆၣ်ဝါ, ကၠီၤဆၣ်ဝါ, ဒီးခံဂၤတဂၤန့ၣ် အမံၤလၢ အမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ကၠီၤဆၣ်ဂီၤ, ကၠီၤဆၣ်ဂီၤ, ဒီးလၢသၢဂၤတဂၤ လၢသဒါတဂၤန့ၣ် အမံၤဝဲဒၣ် ကၠီၤဆၣ်မဲၣ်, ဒီးကၠီၤဆၣ်မဲၣ်န့ၣ်ဒီး အိၣ်ဒၣ်ထဲ 3 နံၣ်လီၤ, အနီၢ်ဆံးဆံးဖိလီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်တဲဝဲဒၣ်အိၣ်ဖဲန့ၣ် တယံာ်တမီၢ်န့ၣ်ဒီး အမိၢ်တဂၤအံၤ လုၢ်အီၣ်လုၢ်အီဝဲဒၣ်ဖိသၢဂၤအံၤ တလုၢ်အီၣ်လုၢ်အီဝဲဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် အဝဲဒၣ်န့ၣ် အသးဘၣ်ဖှီၣ်ဒိၣ်မး တုၤဒၣ်လဲာ်ဒီး ဃဲၤလီၤကျိလီၤ လီၤသံလီၤဝါ ဒီးဆူးဝဲဆါဝဲ ဒီးတယံာ်တမီၢ်န့ၣ်ဒီး အဝဲတချုးလၢအသံဒံးဘၣ်န့ၣ် တဲဘၣ်ကိးဃီၤဝဲအဖိသၢဂၤန့ၣ် ဒီးတဲဝဲဒၣ် ဖိခွါသၢဂၤဧၢ, အဝဲဒၣ် မိၢ်မ့ၢ်သံန့ၣ် အဝဲဒၣ် လဲၤလၢမိၢ် လဲၤက့ၤဆူမိၢ် အဝဲအဘူးအတံၢ်အအိၣ်န့ၣ် လဲၤဆူနပၢ်အဘူးအတံၢ်အိၣ်တဂ့ၤ, ဒီးတဲဒၣ်ဝံၤဒီး အတၢ်သံဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတဲဝဲလၢမၤလိာ်တ့ၢ်ဝဲဒၣ်အဖိသၢဂၤ ဒ်န့ၣ်ဝံၤဒီး အမိၢ်န့ၣ်သံတဒၣ်ကွံာ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲသ့ၣ်သၢဂၤန့ၣ် ဘၣ်လဲၤဆူလဲၣ် ဘၣ်က့ၤဆူလဲၣ်ဒုး တသ့ၣ်ညါဝဲဘၣ် ခီဖျိလၢအမိၢ်န့ၣ်သံ ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ် တၢ်ဖှီၣ်တၢ်ယာ်န့ၣ် ဘၣ်အဝဲသ့ၣ်နးမးလီၤ. ဒီးတၢ်တဲဝဲလၢဖိခွါသၢဂၤန့ၣ် အဝဲန့ၣ် ကအုကကွၢ်ဒီးတဲထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် မိၢ်ဧၢ, ပနီၢ်ဆံးဒံး နပာ်တ့ၢ်ပှၤလၢ ပှၤအကျါဒီး ပလဲၤဆူလဲၣ်တဘၣ်, ပကအိၣ်ဖဲလဲၣ်ပအိၣ်တသ့, ဒီးတၢ်ဖှီၣ်တၢ်ယာ်တဖၣ်အံၤ ဟဲဘၣ်ပှၤနးမးလဲၣ် မိၢ်ဧၢ. ဒီးပုၢ်သဒါကၠီၤဆၣ်မဲၣ်န့ၣ် အဝဲဟီၣ်တခီခီ, ဒီးကတိၤဝဲတခီခီ, ဒီးအဝဲဒၣ်အပုၢ်န့ၣ် ဟီၣ်ဝဲတနဲၤထီၣ်နီတဘျီလၢၤဘၣ်. ဒီးအဝဲၢ်ကၠီၤဆၣ်ဝါန့ၣ် က့ၤကိးအပုၢ်ခံဂၤန့ၣ် ဆူအပၢ်အဘူးအတံၢ် အမုၢ်ဂၢ်ဖါတံၢ်အအိၣ်တခီလီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢ အကၠီဒိၣ် ကၠီၤဆၣ်ဝါန့ၣ် က့ၤကိးအဝဲသ့ၣ်တဘျီန့ၣ် အပုၢ်ခံဂၤတဂၤန့ၣ် တဲထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်, ဒီးကၠီဒိၣ်ဧၢ, မိၢ်တချုးသံဒီး မၤလိာ်ပှၤ လၢပတဘၣ်က့ၤဆူပၢ်အဘူးအတံၢ်အအိၣ်တဂ့ၤတမ့ၢ်ဧါ. က့ၤဆူမိၢ်အဘူးအတံၢ်အအိၣ်တခီတက့ၢ်န့ၣ် မိၢ်မၤလိာ်ပှၤတမ့ၢ်ဧါ. အဃိန့ၣ် တဘၣ်က့ၤဆူပၢ်အဘူးအတံၢ်အအိၣ်တဂ့ၤ. အၢ ဒၣ်ဧၢ, တၢ်သူၣ်ဝံၤပသးဒိၣ်မး, ဒီးပက့ၤဆူပၢ်အဘူးအတံၢ်အအိၣ်တခီဒီး ဘူးတစဲးလီၤ. မ့ၢ်လၢကၠီဒိၣ်တဂၤ တဲကဒံတဲကဒါ ဒ်အံၤဒ်နုၤ တဲအပုၢ်ခံဂၤအံၤ လဲၣ်န့ၣ်တစဲး လဲၣ်တစဲးဘျီဒီး အပုၢ်ခံဂၤတခီဒီး မၤတဘၣ်နီၢ်ဆံးဒီး လဲၤပိာ်ဝဲဒၣ်အကၠီခံလီၤဒီး တုၤမ့ၢ်အလဲၤတုၤလၢအမုၢ်ဂၢ်ဖါတံၢ် လၢအပၢ်အိၣ်တက့ၢ်န့ၣ်ဒီး တခီန့ၣ် လဲၤတုၤဝဲလၢအဟံၣ်ဒီး အမုၢ်ဂၢ်ဖါတံၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ဘီဃၣ်ကွံာ်ဃီဒီး တဒုးထီၣ်အဖိဒိၣ်သၢဂၤဆူအဝဲသ့ၣ်အဟံၣ်ပူၤဘၣ်. ဒီးဒီပုၢ်ဝဲၢ်သၢဂၤအံၤ တၢ်သၣ်ဝံၤအသးဒိၣ်မးအဃိန့ၣ် ဃ့အီၣ်မ့ၤလၢအမုၢ်ဂၢ်အအိၣ်လီၤ. ဒီးအမုၢ်ဂၢ်န့ၣ် တဲကသွံအဝဲၢ်ကၠီၤဆၣ်ဝါန့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်, လဲၤကိးနပုၢ်ခံဂၤဆူလ့ခိၣ်ဒီန့ၣ် ဒီးဆီၣ်လီၤတဲာ်သံဝံၤအီၤတက့ၢ်. နမ့ၢ်ဆီၣ်လီၤတဲာ်သံဝံၤနပုၢ်ဆူလ့ကိပူၤန့ၣ် ယကဒုးအီၣ်နၤလၢမ့ၤတစဲးဖိလီၤ. ဒီးအဝဲန့ၣ် ကၠီၤဆၣ်ဝါန့ၣ် တအဲၣ်လၢ အဝဲအဲၣ်အပုၢ်ကိးဂၤဒဲးလီၤ. အဃိန့ၣ် ပာ်လီၤအသးကျၢၤမုၢ်စု လၢအတမၤသံအပုၢ်နီတဂၤဘၣ်. ဒီးအန့ၣ်ဒီး အမုၢ်ဂၢ်တဲခူသူၣ်က့ၤဝဲအပုၢ်လၢ အဝဲၢ်ကွီဖီလာ်တဂၤန့ၣ်လီၤ, လၢအဘုၣ်စၢၤတဂၤန့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ်, ကဲ ဆၣ်ဂီၤ, အအံၤ လဲၤဆီၣ်လီၤတဲာ်သံဝဲနပုၢ်သဒါန့ၣ် ကၠီၤဆၣ်မဲာ်န့ၣ် ဆူလ့ကတံၤအပူၤန့ၣ်. ဒီးကၠီၤဆၣ်ဂီၤတခီန့ၣ် လၢတၢ်သူၣ်ဝံၤသးဝံၤအသး ဒိၣ်ဒိၣ်ကလဲာ်အဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲကွၢ်ဝဲလၢအဝဲၢ်အမဲာ်တဒၢဒီး လဲၤလွဲဒီးအပုၢ်သဒါန့ၣ်ဆူလ့ခိၣ်ဒီ, ဒီးဆီၣ်လီၤတဲာ်သံကွံာ်ဝဲအပုၢ်သဒါဆူ လၢလ့ကိပူၤန့ၣ်ဒီး, ဒီးအပုၢ်န့ၣ်လီၤတဲာ်ဝဲဒၣ်လၢလ့ကိပူၤဒီးသံဝဲန့ၣ်, ဒီးထဲန့ၣ်ဘျီန့ၣ် အဝဲဒၣ်ဟဲက့ၤဃ့အီၣ်မ့ၤလၢအမုၢ်ဂၢ်အအိၣ်န့ၣ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်ဒီး အမုၢ်ဂၢ်န့ၣ် ဖှံလီၤန့ၢ်အီၤမ့ၤဖဲ အဝဲဒၣ်ထိၣ်ဖိဆီဖိအကျါန့ၣ်ဒီး, လၢထွံၣ်ဆၣ်အကျါ ထိးဆၣ်အကျါန့ၣ်ဒီး, ဒီးအဝဲန့ၣ် အီၣ်ထုးအီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ထိၣ်ကျါဆီကျါ လၢထွံၣ်ကျါထိးကျါယဲန့ၣ်ဒီး, မ့ၤဖှံမ့ၤဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး, မုၢ်ဂၢ်န့ၣ်တဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်လၢ မ့ၤလၢ ဘျဲအီၣ်ဘျဲအီလၢလီခီပူၤမူမူနီၢ်နီၢ်ဘၣ်ဒီး, ဒီးအဝဲဘှဲၣ်လီၤန့ၢ်ဝဲလၢထိးဆၣ်ထွံၣ်ဆၣ်အကျါယဲန့ၣ်ဒီး, တၢ်တဲဝဲဒၣ် ထဲန့ၣ်တဘျီန့ၣ်ဒီး, တုၤအဝဲၢ်ကၠီၤဆၣ်ဝါန့ၣ်သ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤအသးဒီး, သံကွၢ်က့ၤအပုၢ်သဒါလၢ ဒီးဆၣ်ဂီၤန့ၣ်ဒီး, သံကွၢ်ဝဲဒၣ်, ဆၣ်ဂီၤ, အဝဲတဲ, နပုၢ်သဒါအံၤလဲၤဖဲလဲၣ်. ဒီးကၠီၤဆၣ်ဂီၤန့ၣ် အဝဲတတဲဘၣ်အကၠီဘၣ်ဒီး, အကၠီသံကွၢ်အီၤအါစုအါဘျီဒီး, အဝဲတဲဝဲလၢ အမုၢ်ဂၢ်န့ၣ် အတၢ်မၢလဲၤဆီၣ်လီၤတဲာ်ဝဲအပုၢ်လၢလ့ကိပူၤ, ဒီးယဆီၣ်လီၤတဲာ်မ့ၢ်ဝံၤန့ၣ် ကဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်ယၤလၢမ့ၤကိၢ်ဘီဖိနီၢ်တစဲးဖိ, ဒီးသးတဆီၣ်လီၤတဲာ်ဝံၤလံ, အတဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်သးတၢ်နီတမံၤဘၣ်. မ့မ့ၢ်တခီဒီး အဝဲဘှဲၣ်လီၤဝဲဟုသးဒီးမ့ၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လၢ ထိၣ်ကျါဆီကျါထွံၣ်ကျါဒီးသးဘၣ်ထုးအီၣ်ယဲန့ၣ်လီၤ. ဝါ, ထဲန့ၣ်တဘျီန့ၣ် အကၠီန့ၣ်ဒီး နၢ်ဟူလၢပုၢ်ကၠီၤဆၣ်ဂီၤန့ၣ် လဲၤဆီၣ်လီၤတဲာ်သံဝဲအပုၢ်သဒါ အကၠီၤဆၣ်မဲာ်န့ၣ်တဘျီန့ၣ်, ထဲန့ၣ်တဘျီန့ၣ် အဝဲၢ်န့ၣ်လဲၤဃ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဆူ လ့ခိၣ်ဒီန့ၣ်, ဒီးထံၣ်ဝဲအပုၢ်န့ၣ် လီၤတဲာ်သံဝဲအကၠိၣ်န့ၣ်လၢလ့ကတံၤပူၤန့ၣ်လီၤ. ဝါ, ထဲန့ၣ်တဘျီန့ၣ် အဝဲဟီၣ်ဝဲ, အဝဲဆ့ၣ်နီၤဟီၣ်ဝဲ, အပုၢ်သဒါသံအဃိန့ၣ် အဝဲဆ့ၣ်နီၤဟီၣ်ဝဲဒီးတနံၤညါမုၢ်ဟါလီၤ. အဝဲမံသပ့ၤဘၣ်အသးဖဲလ့ဖီခိၣ်န့ၣ်, ဒီးမံဝဲဒၣ်ဒီးတနၤညါလီၤ. တုၤအဝဲဖုသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်တဘျီန့ၣ် လၢဂီၤခီန့ၣ်ဒီး အဝဲထံၣ်ဝဲလၢအပုၢ်ကၠီၤဆၣ်ဂီၤန့ၣ် မံလၢအကပၤလီၤ. အဝဲကိးဝဲ, ကိးဂဲၤဆၢထၢၣ်ဝဲအပုၢ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်, တဘျီအံၤဒုး လၢမုၢ်ဂၢ်အဃိဒီး လၢနဃိန့ၣ် ပုၢ်သဒါဒုးဘၣ်သံဝံၤလံ. ပကဘၣ်မၤက့ၤဒ်လဲၣ်ဒုး ပတသ့ၣ်ညါလၢၤဘၣ်. ခဲခဲဒုး ပကဘၣ်က့ၤကဒါက့ၤဆူပမိၢ်အဘူးအတံၢ်အကျါလီၤ. ဒီးတၢ်အံၤတဘျီ ပအိၣ်ထဲသၢဂၤလီၤ. ဒီးမိၢ်တအိၣ်လၢၤ, ပၢ်တအိၣ်လၢၤ, ပကြၢးအံးက့ၤကွၢ်က့ၤလိာ်ပသး, ပတကြၢးမၤလိာ်ပသးဒ်န့ၣ်ဘၣ်. နဲနမၤတၢ်ဒ်ဒုး နသးတူၢ်လီၤဒ့ဧၢ. ဒုးမ့ၢ်တၢ်မၤအသးဒ်အံၤဝံၤဒီး အဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤအံၤ, အဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် ပိာ်လိာ်အခံဒီး ပာ်လီၤအသးလၢကက့ၤကဒါက့ၤဆူ အဝဲဒၣ်အမိၢ်အဘူးအတံၢ်အအိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်တဲဝဲလၢ က့ၤလၢအမိၢ်အဘူးအတံၢ်အအိၣ်န့ၣ် ဘၣ်က့ၤခီဖျိဝဲဒၣ် ထံကျိထံကွၢ် တၢ်လူၢ်တၢ်တြီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးက့ၤဝဲတခီခီ ဃုအီၣ်သ့ၣ်သူၣ်ဝၣ်သၣ်တခီခီ, ဒီးတဲဝဲဒၣ် အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် အီၣ်ဝဲသ့ၣ်သူၣ်ဝၣ်သၣ်န့ၣ် မူသးမူသး တနံၤဘၣ်တနံၤ တသီ ဘၣ်တသီလီၤ. ဒီးအဝဲ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဟးဖျိးကျဲအဃိန့ၣ် က့ၤက့ၤဝဲဆူအမိၢ်အဘူးအတံၢ်အအိၣ်န့ၣ်တဘၣ်ဘၣ်. ဒီးက့ၤဃုက့ၤဝဲကျဲဒီး တဘၣ်လၢၤဝဲဘၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် အမုၢ်ဂၢ်လၢအမိၢ်အိၣ်တခီန့ၣ်ဒီး နၢ်ဟူဝဲလၢတၢ်မၤသး ဒီးအဖိဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒ်နုၤအဃိန့ၣ် ဟဲကွၢ်ဃုဝဲအဖိဒိၣ်သၢဂၤအံၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် တထံၣ်ဝဲဘၣ်. ဒီးဟးသံကွၢ်သံဒိးဝဲသကုၤဆးဒးဒီး လဲၤထံၣ်န့ၢ်က့ၤအဖိဒိၣ်ခွါ အသဒါတဂၤဒီးအကၠိၣ်န့ၣ် လၢလ့ကိပူၤန့ၣ်, ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တယီၢ်ထီၣ်က့ၤဝဲအကၠိၣ်ဝံၤဒီး က့ၤကၠိၣ်ဝဲ ခူၣ်လီၤက့ၤဝဲလၢအတၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးအလီၢ်န့ၣ် လီၤ. လၢတၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤဖးဒိၣ်အပူၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်တဲဝဲဒၣ်လၢ အဖိဒိၣ်ခွါသ့ၣ်ဧၢ, တၢ်အံၤမ့ၢ် သုမိၢ်သံဒီး ဘၣ်မနုၤလၢ သုတဟဲက့ၤဘၣ်ဆူယအိၣ်ဘၣ်လဲၣ်. သုမၤသံကွံာ်သုပုၢ်သဒါဘၣ်မနုၤလဲၣ်. ခဲအံၤသုလဲၤဟးမၢ်ကွံာ်ဆူလဲၣ်. တၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်ဧၢ, မ့ၢ်ယကလဲၤဃုထံၣ်န့ၢ်က့ၤသုဖဲလဲၣ်. ဒီးမုၢ်ဂၢ်ဒီးဟီၣ်ဝဲကုကကွၢ်ဘၣ်နးနးကလဲာ်လၢ အသ့ၣ်နီၣ်ဘၣ်က့ၤအဖိဒိၣ်ခွါလၢ အလီၤမၢ်သဒၣ်ကွံာ်အီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်ခံဂၤအံၤ တသ့ၣ်ညါက့ၤကျဲလၢၤဘၣ်အဃိန့ၣ် ကလဲၤဆူလဲၣ် ကတုၤဆူလဲၣ် တသ့ၣ်ညါဝဲလၢၤဘၣ်. ဒီးအီၣ်ဒၣ်သ့ၣ်သူၣ်ဝၣ်ဖျိတဖၣ်န့ၣ် မူသးမူသးဧိၤလီၤ. ဒီးဘၣ်တနံၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်လဲၤဒၣ်န့ၣ်တဲဝဲ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် လဲၤတုၤဝဲလၢကစၢၢ်ခံဖျၢၣ်အကဆူးန့ၣ်ဒီး တၢ်လီၤပျီတတီၤ ဒီးထံၣ်ဘၣ်ဝဲဟံၣ်တဖျၢၣ်အိၣ်ဒၣ် ပှၤဒီ အဝဲဖုပှၢ်ခံဂၤလီၤ တဲဝဲဒၣ် ဒီဖုပှၢ်ခံဂၤန့ၣ် အဒံၣ်အဖိတအိၣ်ဘၣ်ဒၣ်တဲဝဲ. အဃိန့ၣ် ပှၤသးပှၢ်ခံဂၤန့ၣ် အဖိတအိၣ်နီတဂၤဘၣ်. ဒီးထံၣ်ဘၣ်ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဖိခံဂၤအံၤဒီး အဲၣ်ဝဲကွံဝဲဒ်သိးဒီးအဒံၣ်အဖိတံၢ်နီၢ်အသိးလီၤ. ဒီးတၢ်တဲဝဲလၢ ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤအံၤန့ၣ် မၤအီၣ်ဘၣ်က့ၤမံၤ ဒီးအီၣ်ဘၣ်က့ၤထံ ဒီးဒိးသန့ၤထီၣ်အသးလၢအလီၢ်အံၤအဃိန့ၣ် အိၣ်ဝဲမုာ်ဘၣ်အီၤလီၤ. ဒီးသးပှၢ်ခံဂၤအံၤန့ၣ် မၤဒီးခုးတလီၢ် ထိၣ်လီၤဘုဝံၤဒီး ကိးနံၤဒဲးန့ၣ် ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါခံဂၤအံၤန့ၣ် ဘၣ်လဲၤထဲးဝဲဒၣ်နီၣ်, ဘၣ်လဲၤထဲးစၢၤဝဲဒၣ် မုၢ်ပှၢ်ကၠံ ဖုပှၢ်ကၠံခံဂၤအနီၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ထဲးနီၣ်ထဲးမံဝံၤ တုၤမ့ၢ်တၢ်ယီၤထီၣ်ဘု ကူးဘုကူးဟုဘၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်ကူးဘုကူးဟုန့ၣ် ဒီးကူးဘုကူးဟုဝံၤဒီး ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် ဘၣ်လဲၤယီၢ်ကဒီးဘု လဲၤယီၢ်ကဒီးဘုဒီး မံတၢ်လၢခုးပူၤကိးနံၤဒဲးလီၤ တဲဝဲ. ကိးနၤဒဲးန့ၣ် မံတၢ်လၢအခုးဒဲပူၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဘၣ်တနၤန့ၣ် တဲဒၣ် အဝဲၢ်ခွါကၠီၤဆၣ်ဝါန့ၣ် မံမီၢ်တၢ်တခါ, ဝဲထဲန့ၣ် အဝဲဖုးသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်ဒီးတဲဘၣ်ပုၢ်ဒ်အံၤ, အၢ ဒ့ဧၢ, ယမံမီၢ်ပလဲၤတုၤလၢဝ့ၢ်တဖျၢၣ်, ဝ့ၢ်ဃံလၤဝဲတဖျၢၣ်ဒီး ပှၤဃံလၤဒိၣ်မး, တုၤပလဲၤတုၤလၢဝ့ၢ်န့ၣ်ဒီး နဟဲက့ၤဃ့ၢ်သဒၣ်ကွံာ်ယၤ, ဒီးယအိၣ်တ့ၢ်က့ၤဝဲဖဲဝ့ၢ်န့ၣ်အပူၤလီၤ. အၢ ဒ့ဧၢ, ဘၣ်တဘၣ်ဒီး ပကဘၣ်လီၤဖးသ့ၣ်သ့ၣ်လီၤ. ပပုၢ်သဒါသံဝံၤလံ, အိၣ်တ့ၢ်နၤဒီးယၤခံဂၤဒီး မ့ၢ်ဘၣ်လီၤဖးဒီးထွံၣ်သံနၤဝံၤဒီး, ထဲန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ဘၣ်လီၤဖးဒီး ပမၤတဘၣ်လၢၤဘၣ်, ယကဘၣ်မၤဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဒီး ယသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒ့ဧၢ. အဒ့ခွါဒီးတဲထီၣ်ဝဲန့ၣ်, ကၠီ, တဘၣ်ကိၢ်တဂ့ၤ, သံဂ့ၤမူဂ့ၤဒီး ယတလီၤဖးဒီးနၤနီတဘျီဘျီဘၣ်. ဒီးပုၢ်တဲဆၢက့ၤအဝဲၢ်ဒီး ဖီဟူလၢအသး ဒီးဟီၣ်ဝဲမး ခံဂၤလၢပှဲၤဒီးမဲာ်ထံမဲာ်နိန့ၣ်လီၤ. ဒီးဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤအံၤန့ၣ် မၤဘုမၤဟု ဒီးမုၢ်ဂၢ်ဖုပှၢ်ခံဂၤန့ၣ်ဒီး မၢအဝဲသ့ၣ်လၢအကလဲၤဆှၣ်ဒူလၢ် လၢကဖဲးကဒီး ဆူညါတနံၣ်အဂီၢ်န့ၣ်ဒီး, ဒီးတၢ်တဲလၢပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် အဲၣ်ဘၣ်မုၢ်ဂၢ်ဖုပှၢ်ခံဂၤအံၤ ဒ်အမိၢ်အပၢ်ဒၣ်ဝဲအသိးန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်မၢအဝဲသ့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် ကတဲာ်ကတီၤတၢ်သး ဖဲမုၢ်ဆ့ၣ်ထီၣ်ဒီးအီၣ်ဂီၤတၢ်အီၣ်ဝံၤဒီး ဘိၣ်ထီၣ်မ့ၤဘိၣ်တဘိၣ်ဒီးစံၣ်လီၤဒီးလဲၤတၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်တဲဝဲဒၣ်လၢ မ့ၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တညီနုၢ်လၢ အဟးလၢတၢ်လီၢ်ယံၤ ဒီးတထီၣ်ကစၢၢ်ကလိနီတဘျီဘၣ်အဃိန့ၣ်, အဝဲဟးဝဲ ဟးဆှၣ်ဒူလၢ်ဝံၤဟဲက့ၤကဒါက့ၤ လၢကျဲတဘိလိၤလိၤလၢအဝဲသ့ၣ်လဲၤန့ၣ် ဟဲက့ၤကဒါက့ၤဝဲတဘၣ်ဘၣ်, ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဟးဖျိးဝဲတကူသ့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်လဲၤတုၤဝဲလၢထံကျိတဘိ ဒီးဃိထီၣ်ဝဲဒၣ်ထံကျိန့ၣ်ဆူထံခံတခီခီန့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်လိၣ်တၢ်ကျဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်လီၤဂာ်လိာ်သးဘျီဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဟးဝဲတဘၣ်ဘၣ်. ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်လဲၤတုၤဖဲလဲၣ်က့ၤဖဲလဲၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်ဒွးခိၣ်ဒွးခံတဘၣ်လၢၤဘၣ်. အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ကဘၣ်လဲၤက့ၤဖဲလဲၣ်တတီၤလဲၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်တနီၣ်ဝဲလၢၤဘၣ်. အဃိန့ၣ် ကဘၣ်လဲၤဝဲဆူလဲၣ် ကဘၣ်မၤဝဲဒ်လဲၣ်န့ၣ် တသ့ၣ်ညါဝဲလၢၤဘၣ်. စးထီၣ်လၢအဟးဖျိးန့ၣ် တဲဝဲ တအီၣ်ဘၣ်လၢၤမ့ၤဘၣ်, တအီၣ်ဘၣ်လၢၤဘၣ်ထံဘၣ်, အီၣ်ဒၣ်သ့ၣ်သၣ်ဝၣ်ဖျိတဖၣ် မူသးမူသးကိးနံၤဒဲးလီၤ. ဒီးဟးဝဲယဲန့ၣ် ဟးဝဲယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ် နံၤဘၣ်တနံၤ တသီဘၣ်တသီန့ၣ်လီၤ. အဝဲဘၣ်တနံၤန့ၣ် အဝဲခံဂၤန့ၣ် မံဝဲလၢထံကျိတဘိအကုၢ်တနံၤန့ၣ် အဝဲ လၢအကၠီအဝဲၢ် အဝဲၢ်ကိတဂၤလၢကဲသိး ကၠီၤဆၣ်ဝါန့ၣ်ဒီး မံမီၢ်ဝဲလၢပှၤမုၣ်ကနီၤတဂၤ ပှၤ ဒိၣ်ထီၣ်တၢ်ဒီးလီၤအဲၣ်လီၤကွံဒိၣ်ထီၣ်ဂ့ၤမးဒဲဒၣ် အတၢ်ဟဲဆူအအိၣ်န့ၣ်ဒီးတဲဝဲ, ခွါဧၢ, နဟဲတုၤတၢ်လီၢ်ဖဲအံၤဒီး မ့ၢ်တၢ်လီၢ်လၢအစီဆှံဝဲ လၢနမဲာ်ညါန့ၣ် ဝ့ၢ်စီဆှံဝဲလီၤ. ပလီၢ်နသး ဒီးဆိၣ်တၢ်ထုတၢ်လီတၢ် ကတိၤနါစိၤတၢ်နီတမံၤတဂ့ၤ. အိၣ်န့ၣ်ဆိးန့ၣ် စီစီဆှံဆှံတက့ၢ်နီၤ. ဒီးသုသးမ့ၢ်ကဆှီန့ၣ် သုကလဲၤနုာ်ဘၣ်ဆူဝ့ၢ်န့ၣ်အပူၤ, ဒီးလိၣ်တၢ်လၢသုသးလီၤ. တၢ်လၢအကမၤတံာ်တာ်သုဒီး မ့ၢ်ဒၣ်သးတဖျၢၣ်လီၤ. ဒုၣ်ဒါအဂၤလၢကမၤတံာ်တာ်သုန့ၣ် တအိၣ်ဘၣ်နီတမံၤဘၣ်. အဃိန့ၣ် ပလီၢ်သုသးဧါ. ဒီးတၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ်တဲဒၣ်ဝံၤလီၤဒီး အဝဲ ပှၤမုၣ်ကနီၤန့ၣ်ဒီး ကတိၤတၢ်ဖဲအံၤဒီး အဝဲဖုသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်ဝဲန့ၣ် အဝဲတၢ်မံမီၢ်န့ၣ် အဝဲပၢၢ်ထီၣ်က့ၤလၢခိလီၤဒီး ပှၤ ကွၢ်ကွၢ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် အဝဲကွၢ်ဒီးလၢမူခိၣ်န့ၣ် တဲဝဲမုၢ်ဆ့ၣ်န့ၣ် မုၢ်န့ၣ် ဟဲကပီၤထီၣ်လံ တဲဝဲဒၣ် မုၢ်ဆ့ၣ်ဝါထီၣ်လံ. အဝဲတဲဘၣ်အပုၢ်လၢ တၢ်မံမီၢ်အဂ့ၢ်အကျိၤခဲလၢာ်ဒီး မၢအပုၢ်န့ၣ် ပလီၢ်အသးလၢတၢ်ကိးမံၤဒဲးအပူၤ ဒီး အပုၢ်န့ၣ် တဲဝဲ တဘၣ်နီတမံၤဘၣ် ကၠီ တဲဝဲ အဝဲ ပမ့ၢ်ဆူၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်မီၢ်တၢ်လီၤ တဲဝဲဒၣ် အဃိန့ၣ် ဘၣ်နီတမံၤဘၣ် ယကပလီၢ်ပသးဒၣ်ဝဲ ဒီးအပုၢ်ကၠီၤဆၣ်ဂီၤန့ၣ် ညီနုၢ်န့ၣ်အသးချ့မးဒီး တၢ်တဂၤန့ၣ် တဲဝဲ ကၠီၤဆၣ်ဂီၤန့ၣ် အသးချ့ကၢ အဝဲကတိၤတၢ်တကြၢးတဘၣ်ဘၣ် မ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ်န့ၣ် အဝဲသးပှၢ်က့ၤတဲဒၣ်ကွၢ်လၢကစၢၢ်ကတဲဝဲလီၤမး, အဝဲန့ၣ်သးပှၢ် အဝဲအသးချ့ဝဲန့ၣ်, ဒီးတဲဝဲအမဲာ်ညါန့ၣ် စးထီၣ်လၢအဆီၣ်လီၤတဲာ် အဒ့ဖိသဒါဆူ အဝဲလ့ပူၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်န့ၣ် အသးန့ၣ်လီၤဆီဝဲ, တဲဒၣ်အသူၣ်အသးန့ၣ် တဂ့ၤတဝါဒ်သိးလၢညါခါလၢၤဘၣ်မး. အဃိန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ကၠီၤဆၣ်ဂီၤန့ၣ် ဒီးအပုၢ်ခံဂၤန့ၣ် လဲၤဃီၣ်ဒီးဝဲဒၣ်ထံကျိတဘိန့ၣ် ဆူထးခီန့ၣ် လဲၤဃီၣ်ဒီးလဲၤဃီၣ် လဲၤဃီၣ်ဒီးလဲၤဃီၣ်ဒီးဒၣ် ဘူးထီၣ်ဘူးထီၣ်လၢကစၢၢ်တဖျၢၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်လဲၤတၢ်တဂီၤန့ၣ် တၢ်နၢမူအဝဲသ့ၣ်လၢဖီသ့ၣ် အဝဲတၢ်နၢမူလၢထံနၢမူဧါ လၢဖီအတၢ်နၢမူနၢဆှီန့ၣ် တဲဝဲ နၢမူဘၣ်အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒိၣ်မးနီၤ. တဲဝဲလၢဖီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် နၢမူတကးဘၣ်န့ၣ် ပှၤ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တၢ်သယုၢ်သညိ ဘၣ်အဝဲသ့ၣ်လီၤ တဲဝဲ ပှၤ တၢ်နၢမူတကးဘၣ် ကလံၤတဖိတဖၣ်န့ၣ်နီၤ ဟဲဝဲဒၣ် ကဖီကဖီကသွံက့ၤသွံန့ၣ် ပှၤ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် သူၣ်ဖှံသးဖှံက့ၤမးနီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် ဒီးအသးန့ၣ် တုၤဒၣ်လဲာ်တၢ်သသးဝံၤအသးလၢမ့ၤလၢထံ ဒီးတၢ်သူၣ်တၢ်သၣ်လၢၤဘၣ် တဲဝဲ ဒီးအတၢ်သးဝံၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လီၤမၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်ခဲလၢာ် ဒီးအဂံၢ်အဘါန့ၣ် မၤသးဒ်သိး အဝဲ အဟဲက့ၤထီၣ်ကဒါက့ၤ ဒ်သိးအအီၣ်တၢ်အီတၢ်ဘျဲၣ်အီၣ်ဘျဲၣ်အီန့ၣ်ဒီး အဂံၢ်အဘါန့ၣ် အဟဲအိၣ်ထီၣ်က့ၤတၢ်ဂ့ၤပှဲၤပှဲၤ တဲဝဲဒၣ် ဒီးအကၠီ အပုၢ်ဒ့န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ကၠီဧၢ, တဂီၤအံၤ ပှၤ တၢ်တသၣ်ဝံၤသးလၢမ့ၤမ့ၢ် ယဂံၢ်ယမၤသးဒ်သိး ယဂံၢ်ယဘါန့ၣ် ဆူၣ်ထီၣ်က့ၤဒ်အလီၢ်လီၢ်ဒီး ယပိာ်နခံ ကဲဂ့ၤဂ့ၤလီၤ. ဒ့ဧၢ, ဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သး ဂ့ၤဂ့ၤ, တဘၣ်ဟးတဲတၢ်နါစိၤဘၣ်, တဘၣ်ဟးဆူၣ်ဟးဆၢတၢ်တဂ့ၤ, ဘၣ်နသးဂ့ၤဂ့ၤ, တစိၢ်ဖိဒီး ပကတုၤဆူအဝဲဒၣ် ဝ့ၢ်စီဆှံတဖျၢၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတဲဝဲဒၣ် ဘၣ်တဘၣ်န့ၣ် ပဘူးထီၣ်ဒီးဝ့ၢ်စီဆှံလံ, ဒ်သိးဒီးယမံမီၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် ဟဲတဲယၤလၢ တၢ်မံမီၢ်အသိးန့ၣ် ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲသ့ၣ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် ကတိၤလိာ်သးဝံၤဘျီဒီး အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် လဲၤဝဲန့ၣ် လဲၤကဒီးတၢ်ဆူညါန့ၣ် လဲၤလဲၤ တုၤလၢတၢ်လီၤပျီတတီၤ, ဒီးတၢ်နၢမူန့ၣ် ဒ်ယံာ်ဒ်နါထီၣ် ဒ်ယံာ်ဒ်နါထီၣ်နီၤ, သ့ၣ်ဧိၤဝၣ်ဧိၤနီၣ်မံၤဧိၤတဖၣ်န့ၣ်နီၤ, အကူသ့ၣ်ကွၢ်ဝဲန့ၣ် ဖျါဃံလၤဂ့ၤမး ဖျါလါဟ့ဂ့ၤမး, ဒီးဖျါလီၤဆီ နီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဖျါလီၤဆီဝဲ, တဒ်သိးဒီးတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲလၢ အဟဲဝဲလၢခီၣ်ထံးခီၣ်ဘိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် လဲၤကဒီးဆူညါတစဲးဘၣ်တစဲး တစဲးဘၣ်တစဲးဒီး ထံၣ်ဘၣ်ဝဲပျီဖိတဘ့ၣ် လၢပျီသးကံၢ်ပူၤန့ၣ် ပှၤတဲဝဲတပ့ၢ်န့ၣ် တပ့ၢ် ဒ်သိး ပအိၣ်လၢန့ၣ် ပကွၢ်တပ့ၢ်ဒိၣ်န့ၣ်ဘၣ်, တပ့ၢ်တမါဒိၣ်န့ၣ် တဲဝဲန့ၣ် အတၢ်ဟဲမဲထီၣ်ဖျါလါဟ့ဂ့ၤမး တၢ်တဲဝဲ, ဒီးအဃုာ်ဝဲဝးတရံးန့ၣ် တဲဒၣ်ဖီအကလုာ်ကလုာ်န့ၣ် တဲဝဲ, ဖီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဖးထီၣ်ဝဲကပြုၢ်ကပြီၤမး တဲဝဲ, ဒီးအတၢ်နၢမူသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်နၢမူညီလီၤကထြၢး တဲဝဲ, ဒီး တၢ်တဲဝဲ နၢမူတကးဘၣ်န့ၣ် တဲတၢ်လီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် နကွၢ်န့ၣ် လီၤသယုၢ်သညိမး တဲ, တဲဝဲနကွၢ်သ့ၣ်န့ၣ် ဖီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပှၤသကုၤဆးဒးဒီးအဝဲပျီဖိတဘ့ၣ်န့ၣ်အပူၤန့ၣ်, ဒီးလၢထံဖိကျိတဖၣ်ခီန့ၣ် လီၤဆီဝဲ ဖျါဆှံမး တဲဝဲ, ဒီးထံဖိကျိတဖၣ်န့ၣ် တလိၣ်လၢနကွၢ်မ့ၢ်ထံကလၤဘၣ် တဲ, နကွၢ်လီၤလၢထံလၢာ်န့ၣ် မဲာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဖျါတဖျၢၣ်တဖျၢၣ်တဖျၢၣ် ဒီးညၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဃ့ၢ်တဘ့ၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ် ထံၣ်ခဲလၢာ် တဲဝဲ, ဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် လဲၤကဒီးဆူညါတတီၤဘၣ်တတီၤ တတီၤဘၣ်တတီၤဒီး တဲဝဲထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်ထိၣ်ဖိလံၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အတၢ်ကမဲၢ်စံကၠိလၢသ့ၣ်ခံန့ၣ် အဒိၣ်အိၣ်အဆံးအိၣ် တဲဝဲ, ဒီးအဃဲၤအိၣ်အဘီၣ်အိၣ်, ဒီးလီၤဂာ်မးဒ်သိးတၢ်ဒ့တၢ်အူ တၢ်ဒ့တၢ်အူလၢ တဲဝဲပှၤဒ့ဒီးကနၣ်မုာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး တၢ်တဲဝဲတစိၢ်ဖိန့ၣ် နၢ်ဟူဘၣ်ဝဲကဒီးလၢ တၢ်ယူၤထီၣ်လၢကလံၤကျါန့ၣ်ဒီး တၢ်ယူၤထီၣ်လၢကလံၤကျါတဖၣ်န့ၣ် တၢ်သီၣ်န့ၣ်လီၤဂာ်ဒ်သိးလံာ်ကြီကြၢ်ဒုးလီၤကလံၤ, ဒီးဒ်သိး ကလံၤန့ၣ်သီၣ်ဝဲအသိးန့ၣ်လီၤ. တၢ်သီၣ်ဝဲန့ၣ် ဘူးထီၣ်ဘူးထီၣ်ဒီး တုၤလၢအဝဲသ့ၣ်အအိၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် တဲဝဲတၢ်ယူၤလၢ တၢ်ဖီခိၣ်န့ၣ် မၤသးဒ်သိးအိၣ်ဒီးအမိၢ်ပှၢ်ဒီး ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တထံၣ်ဘၣ် တၢ်တဲဝဲတစိၢ်ဖိန့ၣ် ဟဲယူၤသီၣ်ကဒီးဝဲလီၤ. ဒီးတၢ်တဲဝဲအဒ့ဖိတဂၤန့ၣ် သံးဘိးဃာ်သးဆူအကၠီအိၣ်ဒီးတဲဘၣ်ဝဲ, အဲ ကၠီ, ဘၣ်တဘၣ်ဒီး ပဘူးထီၣ်လၢအဝဲဒၣ်ဝ့ၢ်စီ ဆှံ တဖျၢၣ်န့ၣ်ယဲလံဧါသု, ဒီးတၢ်ယူၤထီၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒုး ဘၣ်တဘၣ်ဒုးမ့ၢ် အဝဲဒၣ်ဝ့ၢ်စီဆှံအကလူးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ခိးကျဲဧါ, ဟဲယူၤကွၢ်ဟုၣ်ကွၢ်စူၣ်ဝဲဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်, ဒီး အကၠီန့ၣ် ဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သး, ဒီးအကၠီန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်, ဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သး, ဒီး ဘၣ် နသးမုာ်မုာ် တဲဝဲ, တဘၣ်တဲနၢ်စူၤတၢ်တဂ့ၤ, တဘၣ်ဆိၣ်အထူတၢ်တဂ့ၤ ဒ့ဖိဧၢ. ဒီးကၠီဆၣ်ဝါန့ၣ်ကတိၤတၢ်ဒ်ဝံၤဒီး လဲၤသကိးကဒီးဝဲဆူညါတတီၤဘၣ်တတီၤ, တတီၤဘၣ်တတီၤဝဲ, ဒ်ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ်ဒီး နၢ်ဟူဝဲပှၤပိာ်မုၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကလုၢ်သီၣ်ဝဲ နံၤဝဲအသီၣ်ဒီး ကတိၤတၢ်အသီၣ်တဖၣ်န့ၣ် သီၣ်ဝဲဒီဒူၣ်ဒီထၢဂီၤမုၢ်ဂီၤပၤ, ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တနၢ်ဟူတၢ်နီတမံၤဘၣ်တဲ, အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်နၢ်ဟူဝဲမး ခီပညီအဝဲသ့ၣ်တထံၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်, ဒီးအဝဲသ့ၣ်လဲၤကဒီးဘူးထီၣ်တစဲးဘၣ်တစဲး တစဲးဘၣ်တစဲးဘျီဒီး ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ အဝဲ ရ့ၣ်ကီၢ်ဃံလၤဖိတခါဒီး အပူၤန့ၣ် ပှၤမုၣ်ကနီၤဖိန့ၣ် အိၣ် ပှၤမုၣ်ကနီၤအိၣ်ဝဲဒၣ်နွံဂၤဖဲ ကမါတဘ့ၣ်အပူၤန့ၣ်ဒီး ပှၤဝဲသ့ၣ်န့ၣ် လုၢ်ထံ လုၢ်ထံန့ၣ် ပှၤထံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်တဲဝဲဒၣ် ဝါဆှံဂ့ၤမးတဲဝဲ, ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အိၣ်လၢထံကျါကိးဂၤဒဲး, ဖျါဝဲလၢခိန့ၣ်ထဲအမိၢ်ပှၢ်တကုာ်တကုာ်တကုာ်လီၤတဲဝဲ, ဒီးယဲသိးအဖျါထဲ အကိာ်ဘိလီၤမး တၢ်အမိၢ်ပှၢ် ဖဲသးနၢ်ပှၢ်ဒီးလၢဖီလာ်ဒုးအိၣ်ဒီးလၢထံကျါလီၤယဲန့ၣ် ယဲန့ၣ်ဘၣ်, တဲဝဲဒၣ် ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် တဲဝဲ တၢ်နၢမူန့ၣ် လီၤသယုၢ်သညိလၢထံၣ်န့ၢ်သူၣ်ထံၣ်န့ၢ်သးတဲဝဲ, ဒီး တဲဝဲဒၣ်ထံၣ်ကၠိဝဲလၢမုၣ်ကနီၤနွံဂၤ, တဲဝဲဒၣ်အကိာ်လီၤဝဲဖဲ တၢ်ကပြုၢ်ကပြီၤတဖၣ်န့ၣ် အမဲာ်ညါန့ၣ် အခိၣ်သူတဖၣ်ဒီး ဝံၣ်တဲဝဲ ထိၣ်လီၤသရၣ်ဝဲဒီး ဝၣ်အခိၣ်သူထီကိးဂၤဒဲးတဲဝဲ, ဒီးအခိၣ်သူန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် နကွၢ်တထံၣ်န့ၣ် ဖျါကပြုၢ်ကပြီၤမး တဲဝဲအခိၣ်သူန့ၣ်, ဒီးတဲဝဲ ဆိကမိၣ်ဝဲလၢအသးပူၤန့ၣ်ဒီး ပှၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒီး မ့ၢ်မုၢ်ဃါလၢအဃံအလၤမးတဖၣ်ဒီး အိၣ်တဲဝဲ ပတထံၣ်ဘၣ်နီၢ်ကၠုနီၢ်ခီၣ်မုၢ်လၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤအံၤ, ပထံၣ်ဘၣ်တဘျီဒီး ပသူၣ်ပသးလီၤကထုမးလၢအဒ့ဖိန့ၣ်တဲ, ဒီးကၠီန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ဒ့ဖိဧၢ, တဘၣ်ဟးတဲနၢ်စူၤတၢ်တဂ့ၤ, ဒီး တဲဝဲအိၣ်တကၠိၢ်ဖိန့ၣ် တဲဝဲဒၣ် တၢ်ယူၤကပျီၢ်သီၣ်ဝဲတဖၣ်န့ၣ် တဲ, ဒီးကလုၢ်သ့ၣ်န့ၣ် လီၤဂာ်လၢ သီတူၢ်ပှၤဒ့တၢ်အူတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ဟဲသီၣ်ထီၣ်လၢ ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤတၢ်ဖီခိၣ်န့ၣ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်ဒီး ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် အတထံၣ်တၢ်နီတမံၤမံၤဘၣ်တဲဝဲ, အသ့ၣ်ကွၢ်ဝဲနာ်က့တထံၣ်တၢ်နီတမံၤလၢၤဘၣ်. ပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် တဲဝဲကွၢ်ထီၣ်တၢ်သီၣ်လၢတၢ်ဖးဖီဝံၤန့ၣ်, တၢ်တဲဝဲလၢအသ့ၣ်ကွၢ်လီၤက့ၤဆူ ကမါတဘ့ၣ်အပူၤဒ်အဝဲသ့ၣ်ဖုးမးဆ့ဖုးဒီး အတထံၣ်ဝဲတၢ်ပိာ်မုၣ်နွံဂၤန့ၣ် လုၢ်ထံလၢၤဘၣ်, ဒီးအိၣ်တ့ၢ်တၢ်ထဲတၢ်နၢမူ လီၤသယုၢ်သညိသ့ၣ်တဖၣ်အကၠိအကမီၤလီၤ. တဲဝဲ, ဒီးအိၣ်တစိၢ်ဖိန့ၣ် တၢ်အက့ၢ်အဂီၤအဃံအလၤကပြုၢ်ကပြီၤ, ဒီးမုၢ်ဃါဖိအကူအသိးတဂၤန့ၣ်ဖျါထီၣ်ဝဲ, ဒီးစီၤဆၣ်ဝါန့ၣ် ထံၣ်ဘၣ်ဝဲတဘျီဃီန့ၣ် ကမၢကမၣ်ဘၣ်အီၤဒိၣ်မး, ဒီးတဲဝဲတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်, တဲဝဲဒၣ်မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤလၢအထံၣ်ဝဲလၢအတၢ်မံမီၢ်အပူၤန့ၣ်လီၤတဲဝဲ, ဒီးတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် နံၤကမှံဒီး နံၤကမှံထီၣ်ဝဲဒီး ပှၢ် နကွၢ်ဒ်န့ၣ် ဖျါလီၤအဲၣ်လီၤကွံနၤတဲဝဲဒၣ် ဒီးတၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, တဲဝဲ ခွါဧၢ, နထံၣ်လၢနတၢ်မံမီၢ်အပူၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ယၤလီၤ. ပှၢ်ထဲန့ၣ်ဘျီဒီး အဝဲစီၤဆၣ်ဝါန့ၣ် ဖုးမးဆ့ဖုးဒီး အ့ဟ့ၣ်, တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤသ့ၣ်ညါထီၣ်ခီလဲၣ်န့ၣ်, ယတၢ်ဆိကမိၣ်လၢသးပူၤဘျီ, အထဲန့ၣ်ဘျီဒီး အဝဲတတဲတၢ်နီတမံၤဘၣ်. ဒီးတၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် တဲဝဲ သုဟဲဒၣ်အံၤဒီး ဘူးကတုၤလၢဝ့ၢ်ဃံလၤပဲတြီလံ, အဃိန့ၣ် ဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးဂ့ၤဂ့ၤ, ဒီးပဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၣ်နွံဂၤဒီး ပမ့ၢ်ဝ့ၢ်စီဆှံအစီၤပၤဖိမုၣ်တဖၣ်အကျါလီၤ. ယမ့ၢ်ဝဲဒၣ် အဝဲဒၣ်ပိာ်မုၣ်သဒါလီၤတဲဝဲ, ဒီးယထံၣ်လၢသုဘၣ်ကီဘၣ်ခဲအဃိန့ၣ် ယဂုာ်ကျဲးစၢးသုးဘူးသုဆူအံၤလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီး ဆူဝ့ၢ်စီဆှံအပူၤန့ၣ်ဒီး ပှၤလဲၤနုာ်သ့ဒၣ်ထဲလၢပှၤလၢအတၢ်ကမၣ်တအိၣ်ဘၣ်, ဒီးအသူၣ်အသးကစီဆှံတဖၣ်ဧိၤလီၤ. တဲဝဲဒၣ် မီၢ်ထီၣ်သုခိၣ်ဒီး သုကွၢ်ထီၣ်က့ၤ, သုကထံၣ်ဘၣ်ဝ့ၢ်စီဆှံလီၤတဲဝဲ, ဒီးပှၤလၢအကွၢ်ဝ့ၢ်စီဆှံန့ၣ် မ့ၢ်ကွၢ်ဝဲလိၤလိၤလၢအမဲာ်ဒီး မ့ၢ်ဘူၣ်တဂၤဒီး မ့ၢ်ပှၤလၢအသးန့ၣ်စီဆှံ မ့ၢ်ပှၤလၢအတီအလိၤလီၤတဲဝဲ, ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် လဲၤနုာ်ဝဲလၢဝ့ၢ်စီဆှံအပူၤန့ၣ် သ့ဝဲလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢပှၤလၢအကွၢ်ဝ့ၢ်စီဆှံတဖျၢၣ်န့ၣ် အမဲာ်ဆူၣ် ဒီးကွၢ်ဝဲတဘူၣ်ဘၣ်န့ၣ် တဲဝဲ ပှၤတဂၤန့ၣ် တၢ်တဲလၢအသးန့ၣ်တကဆှီဘၣ်, ဒီးတမ့ၢ်ပှၤလၢအသးဂ့ၤအသးဝါဘၣ်. ထဲန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် လဲၤနုာ်ဝဲတသ့ဘၣ်. မ့ၢ်လဲၤနုာ်ဝဲ သၢပျၢၤန့ၣ် တၢ်တဲဝဲလၢ ကွၢ်ဝ့ၢ်န့ၣ် တဘူၣ်နီတစဲးဘၣ်, ကဘၣ်ဘံၣ်တၢ်အမဲာ်ယါန့ၣ်လီၤ. ဒီးတထံၣ်တၢ်နီတမံၤဝဲလၢၤဘၣ် တဲဝဲ လဲၤနုာ်နာ်က့န့ၣ် အတၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်ဒိၣ်နီတမံၤဘၣ်. တၢ်ပိာ်မုၣ်တဲဝဲ တၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် တဲန့ၢ်တၢ်ပိာ်ခွါဖိခံဂၤန့ၣ်နီၤ. ဒီးပှၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခံဂၤန့ၣ် မီၢ်ထီၣ်အခိၣ်တဘျီဃီန့ၣ်နီၤ, ထံၣ်ဘၣ်ဝဲဝ့ၢ်စီဆှံအတၢ်ဃံတၢ်လၤ ကပီၤကျ့ၢ်ကျုမးယဲၢ်သးထူလၢနီၤ, ပှၢ်ကပီၤညါဒီးတၢ်ဒီးနၢမူနၢဆှီတံၢ်တဲဝဲ, ဒီးစီၤပၤအနိၣ်န့ၣ် စီၤပၤအနိၣ်န့ၣ် အမျိၢ်ဖျါထီၣ်လၢတၢ်ဖးဖီန့ၣ်, ဒီးဖျါကပြုၢ်ကပြီၤမး. မ့မ့ၢ်လၢအပုၢ်စီၤဆၣ်ဂီၤန့ၣ် ကွၢ်ထီၣ်တၢ်တဘျီဃီန့ၣ် ပှၢ် အဝဲန့ၣ်အမဲာ်ဆူၣ်တုၤဒၣ်လဲာ် ဘၣ်ဘံၣ်ဃာ်အမဲာ်တဘျီဃီလီၤ. ဒီးတၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် တဲထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်, ခွါဧၢ, နပုၢ်တဂၤဒီး ကွၢ်ဝ့ၢ်စီဆှံတဘူၣ်ဘၣ်, အမဲာ်ဆူၣ်အဃိန့ၣ် လဲၤနုာ်ဝ့ၢ်စီဆှံပူၤတသ့ဘၣ်. မုၢ် အဝဲတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်ဒီး တဲဝဲ တဲန့ၢ်တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်နီၤ, တဲဝဲ မုၢ်ဃံလၤဧၢ, ယတအဲၣ်ဒိးလီၤဖးဒီးယပုၢ်ဘၣ်. ယတဆၢလီၤဖးဘၣ်သနာ်က့, ယဘၣ်လီၤဖးဒီးယမၤတသ့ဘၣ်, ယတအဲၣ်ဒိးလီၤဖးဘၣ်. ဒီးတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် တဲဘၣ်ဝဲန့ၣ် နတဆၢလီၤဖးဘၣ်နာ်က့န့ၣ် နကဘၣ်လီၤဖးလီၤ. ခွါဧၢ, ယထံၣ်လၢနသူၣ်နသးဒီး တၢ်ဃံတၢ်လၤန့ၣ်ကြၢးဒီးဝ့ၢ်စီဆှံ, ဒီးစီၤပၤဖိမုၣ်အဃိန့ၣ် ယသုးဘူးနၤဆူအံၤလီၤ. ဒီးစီၤဆၣ်ဝါန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်န့ၣ်, ပှၢ် တဲဝဲ ယပုၢ်လဲၤဒီးယၤမ့ၢ်သ့, ယအဲၣ်ဒိးလဲၤကိးဃုာ်ဒီးယၤ, မ့ၢ်နမၤန့ၢ်ယၤတသ့ဘၣ်ဧါ. ဒီးတဲဝဲဒၣ် ပှၤဖိသၣ်ဟဲက့ၤအိၣ်ဖဲအံၤတဂၤ, ဖဲဝ့ၢ်စီဆှံအပူၤန့ၣ် အမံၤလၢစီၤဆၣ်မ့ၣ်, အိၣ်ဝဲတဂၤ, တဲဝဲလၢ သးဝဲၢ် စီၤဆၣ်ဂီၤန့ၣ် မၤသံသး, နပုၢ်အံၤအိၣ်ဒီးအတၢ်ကမၣ်လၢအမၤသံတၢ်မဲာ်ညါ အသးတကဆှီဘၣ်အဃိန့ၣ် လဲၤနုာ်ဆူဝ့ၢ်စီဆှံအပူၤတသ့ဘၣ် တဲဝဲဒၣ်. အဃိန့ၣ် အဝဲကဘၣ်က့ၤကဒါက့ၤဆူအမုၢ်ဂၤအိၣ်, အမုၢ်ဂၤလၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် အမိၢ် အမုၣ်အခွါသ့ၣ်တဖၣ်အအိၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် အံၤ က့ၤစိာ်အဝဲဒၣ်ယသ့ၣ်ဂံၢ်တဘိအံၤ, ယသ့ၣ်ဂံၢ်တဘိန့ၣ် မ့ၢ်က့ၤစိာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် အဝဲက့ၤဘၣ်ဝဲတစိၢ်ဖိဒီး ကတုၤဝဲဒၣ် လၢအမုၢ်ဂၤသ့ၣ်အတၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးအလီၢ်န့ၣ်လီၤ တဲဝဲ. ဒီးအကၠီန့ၣ်တဲဝဲဒၣ် ဒ့ဖိ, နလဲၤဒီးယၤဆူဝ့ၢ်စီဆှံအပူၤဒီးတသ့လၢၤဘၣ်. က့ၤက့ၤကၢ်ခီ, က့ၤက့ၤစိာ်သ့ၣ်ဂံၢ်တဘိအံၤ, ဒီးနက့ၤန့ၣ် နက့ၤကဘၣ်လီၤ. နက့ၤတစိၢ်ဖိန့ၣ် နက့ၤကတုၤလၢမုၢ်ဂၤအဟံၣ်လၢ တစိၢ်လၢတဖျါမဲာ်အတီၢ်ပူၤလီၤ. နမ့ၢ်အိၣ်ဂ့ၤဂ့ၤ ဒီးနသးမ့ၢ်စီဆှံန့ၣ် ကၠီဒီးကလဲၤအိၣ်က့ၤနၤသပှၢ်တၢၢ်လီၤ. စီၤဆၣ်ဂီၤန့ၣ် တဲန့ၢ်အဝဲၢ်န့ၣ်, ကၠီဒိၣ်ဧၢ, မ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဒီး ပကဘၣ်လီၤဖးလီၤမ့ၢ်, ယကွၢ်ဝ့ၢ်စီဆှံဒီးတဘူၣ်က့ၢ်ဘၣ်, ကၠီဧၢ, ယကက့ၤလီၤနီၤ. စီၤဆၣ်ဂီၤဟံးန့ၢ်ဝဲဒၣ်သ့ၣ်ဂံၢ်ဝံၤဒီး ဖဲအဝဲတရံးအခိၣ်ဒီးက့ၤကဒါက့ၤ တထံၣ်လၢၤဝ့ၢ်စီဆှံန့ၣ်လၢၤဘၣ်, တနၢ်ဟူဝဲဒၣ်အဝဲ အဝဲၢ်အကလုၢ်လၢအတဲဝဲဒၣ်, ဒ့ဧၢ, ဒ့ဖိဧၢ, ပကဘၣ်လီၤဖးလီၤ. က့ၤနဲမုာ်မုာ်ဒီးအိၣ်ဂ့ၤဂ့ၤဝါဝါ, တဘျီန့ၣ် ယကက့ၤအိၣ်က့ၤနၤသပှၢ်ကတၢၢ်လီၤ. ဒီးစီၤဆၣ်ဂီၤန့ၣ် က့ၤကဒါက့ၤဝဲ တယံာ်တမီၢ်ဘၣ်န့ၣ်ဒီး က့ၤဖဲတဖျါမဲာ်အတီၢ်ပူၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်က့ၤတုၤဝဲဒၣ်လၢ အမုၢ်ဂၤလၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် အမိၢ် အဘူးအတံၢ်အအိၣ်န့ၣ်နီၤ, လၢတၢ်တဲဝဲ အမုၢ်ဂၤန့ၣ် ဃုတ့ၢ်အီၤလၢအနံၣ်အလါအတီၢ်ပူၤန့ၣ် ခဲခဲန့ၣ် အဝဲက့ၤတုၤဝဲဒၣ်လၢအမုၢ်ဂၤအအိၣ်လံ တၢ်တဲဝဲ, ဒီးအမုၢ်ဂၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ထံၣ်လီၤန့ၣ်ဒီးသူၣ်ခုဒီးသးခု ဒီးသံကွၢ်ဝဲဒၣ်အကၠီသ့ၣ်တဖၣ်အဂ့ၢ်အကျိၤ ဒီးကၠီၤဆၣ်ဝါန့ၣ် တဲပျးဝဲတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တတီၤဘၣ်တတီၤ တတီၤဘၣ်တတီၤ တုၤလၢအဝဲဟဲက့ၤတုၤဖဲအမုၢ်ဂၤသ့ၣ်အအိၣ်န့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ်ခီဖျိလၢကၠီၤဆၣ်ဝါန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤလၢအသူၣ်ဂ့ၤအသးဝါ ဒီးအတၢ်တီတၢ်လိၤအိၣ်အဃိန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ထုးဘူးအီၤဆူဝ့ၢ်စီဆှံ ဒီးလဲၤနုာ်အိၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပှၤတီပှၤလိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲအဝ့ၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤ တၢ်တဲဝဲ. ဒီးတၢ်တဲဝဲလၢ ပှၤပိာ်မုၣ်ဃံလၤလၢအထုးဘူးဃီၤအီၤန့ၣ် ကမၤမုာ်အသးထီဘိဒီး တထံၣ်န့ၢ်တၢ်သူၣ်ဝံၤလီၤဒိ ဒီးတၢ်သူၣ်ကိၢ်သးဂီၤနီတဘျီလၢၤဘၣ်. အဃိန့ၣ် တၢ်တဲဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤလၢအဝဲမံမီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ် ဝ့ၢ်စီဆှံဝဲန့ၣ် အစီၤပၤ, ကစီၤပၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်သဒါနီၤ. အဃိန့ၣ် လၢခံန့ၣ်နီၤ ကၠီၤဆၣ်ဝါဝဲန့ၣ်န့ၣ် အဝဲဒုးတ့ဒုးဖျီက့ၤသးဒီး စီၤပၤဖိမုၣ်သဒါဝဲန့ၣ်, ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အိၣ်ဃု ာ်ဆိးဃုာ်ကဒါက့ၤဝဲဒၣ် ကတၢၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဒီပုၢ်ဝဲၢ်နီၤ မ့ၢ် အဝဲအပုၢ်ကၠီၤဆၣ်ဝါတဂၤန့ၣ် မ့ၢ် လၢခံန့ၣ် ယဆိကမိၣ်လၢ အဝဲ အဝဲၢ်န့ၣ်နီၤ အကၠီန့ၣ် မ့ၢ်လဲၤအိၣ်က့ၤအီၤဧါ တလဲၤအိၣ်က့ၤအီၤဧါဒုး တသ့ၣ်ညါဘၣ်. တဲဝဲလၢမ့ၢ်အိၣ်တီအိၣ်လိၤဒုး အတၢ်ကလဲၤအိၣ်က့ၤဝဲ, မ့ၢ်တအိၣ်တီအိၣ်လိၤဧါဒုး ယဆိကမိၣ်န့ၣ် အတလဲၤအိၣ်ဝဲဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် ယဆိကမိၣ်န့ၣ်နီၤ ယဆိကမိၣ်လၢသးဝဲန့ၣ်နီၤ ယဆိကမိၣ်လၢ မ့ၢ်အဝဲၢ်န့ၣ် ကလဲၤအိၣ်က့ၤအီၤဧါ တလဲၤအိၣ်က့ၤအီၤဧါခီန့ၣ်နီၤ ပတဲလီၤတံၢ်တသ့ဘၣ်နီၤ. ဒီးတၢ်တဲဝဲဒၣ်လၢ ပုၢ်ဖိနီၤ အကတၢၢ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်လီၤ. ဒီး ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်နီၤ ယပုၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ မ့ၢ်ယတဲမ့ၢ်ကမူၤကမၣ် ဒီးမ့ၢ်အိၣ်တ့ၢ် ဒီးမ့ၢ်တဘျ့မ့ၢ်တဆှီဘၣ်, ဒီးယတဲတၢ်မ့ၢ်ဘူးတံၢ်ဘူးတၢ်န့ၣ်နီၤ ယဃ့ဝံသးစူၤလၢ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သရၣ်သမါ ကိးဒံကိးဂၤဒဲးနီၤ ကဝံသးစူၤဘၣ်ယၤနီၤ. ဒီးတၢ်တဲဒုးလၢာ်ဝဲဒၣ်ဖဲလီၤ. အဝဲမ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤသု မၤန့ၢ်အီၣ်ကဲ ပူၤဒုၣ်ပူၤဒါ ကိးဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်နီၤ. တၢ်ဘျုးလီၤ.